Kullakanaka, aymaratxa wali sumaxaya parlasiñaxa, pero parlasiñ yatiraktan, a veces pachaxa janirakipï qillqañ yatktantixa, ukhamaw chiqansa, chiqans ukhampuniskarakiwa. Jilata, juparuk katuqt'arakiñäni, aka hermano Rubén Hilari Quispe, jupaw aksankt'askaraki, jupampiw aruskipt'añäni wali, aymar laxrat aruskipt'añänixa. Jallalla hermano, walik aksar purt'antaxa. Kullaka Lucha, askinanpuni jawillt'apxista, katuqt'apxista, ukhamaraki khitinakati uñt'anipki, jupanakarusa jallallakïpanay jilanak kullakanaka, sasina, walpuni aymar arusata jallallt'asiñäni kullaka Lucha. Chiqas ukhama wali wali sumawa jiwasana parlawisaxa, jiwasana arusaxa, achila awichanakaw jiwasarux yaticharakstu, awk taykanakaw yaticharakstu, a veces pachax janipï qillqañ yatiraktantixa, a veces pachax kunarus ast castellano parlirumpikirik jaqatiraktan janicha. Ukatwa kullaka aka jaqi arutpacha, qillqawtatpacha wakt'ayataski escritura, primer curso sobre escritura creativa en aymara, nayrïr qillqañ ch'ikhi amuyunak yatiqxañäni sasawa amtataski kullaka Lucha, alay semanaxa semanpachaw arumanaka aka llika tuqi yatichasini. Van a ser cursos virtuales, kullaka Lucha, sobre esta escritura creativa en aymara. Qillqañxatwa, chiqpachansa aka arsutampi, qillqañampi, kunats utjpacha. Nas awichasanaka, achilasanaka, jichhakamas, jupanakïpanay jakani, jakayaniwayapxi aka arusxa. Maysatxa jakayaraksnaw aka arusxa, qillqasina. Na mayürukiw khaysa Argentina markankaskayät ukanxa, Acta de la Independencia, uka Argentina markatxa aymarat qillqt'apxatäna, qhichwampita. Ukat jichhürunxa amthapxsnapï taqi ukanakxa, ukatpï wakiskirixa, wali wakiskiripuniwa qillqatanakaxa khaysa kunams Ludovico Bertonio, mä curächïnasa, jupas qillqawayatäna aymarat, ukat. Taqi ukanakwa amthapxañasa, ukhamaraki yaqha aka anatäwinakana, pelot takiwinakana, ¿no? Uka piqut anatäwinakana, kunjäms maynixa arst'aspan, uka guionización sata jumanak aka apnaqataxa periodista. Igual, aksuk t'ijunaqtayapxi pelot, ¿no ve? Uk kunjäms apnaqarak, aymarat, say ukham. No, uka qillqt'asiñax, kunjämats qillqaqt'asksnan, kunjämats uka yatiyaraksnan, taqi ukanakat kunastinisa amuykipt'atäskan, yatiqt'atäskan, ukhamarak ortografía aymara, ¿no? Aka aymar chimpu qillqanaka, ¿no? Kunanakas kunats uka wich'inkhalla, uka sayt'anaka, no sé, kunaymananakampi qillqatax castellanaruns, yaqha arunakans, ukat. Akax kunjamäxaspas aymar arusanxa, aka qillqäwina, ukat. Ukanakaw yatsutäskarakikini, uka pachparakiki, yäpar qillqaña. No, janiy jisksnatixa phukhu jach'a. Jani phukhu jach'a. Kay uñjt'asktan, ¿no ve? Phukhu jach'a. Jani maysatäxaspay, janicha. Jani jisksnatix, ¿no ve? Ukham jach'a phukhu sañasay, ¿no ve? Ukanakpï, uka amuyunakpï katuqañänix, ¿no? ¿Cómo es la sintaxis aymara en nuestra lengua, pues, kullaka Lucha, no? Así que están cordialmente invitados al programa Taypi que dirigen, ¿no ve? O sea, intercambiaremos ideas, ¿no? Yatiqañäni, a todos los de RTP, de otros canales, ¿no? O sea, nos fortaleceremos, ¿no? Yatiqañäni, ukat ukhamatpï akat qhiparuxa, jani akch'ichk'a pankanakak siwsäwinakatak utjxanit, pankanakasa jan uksast, aka phayañanakata. Ninkharitax nakas aka semanan aruskipasikta aka kamsatasa aka ch'uqi satañanakata. Taqi kunatpunwa aymarat utjstaspan. Nanaka aka jaqirunxa aka 50 chanipaxa, 50 boliviano, ukat. Kunatakis uka chanixa. Mä diccionario qillqatäski, mä jach'a arupirwa. Terminología tecnológico. Mä t'ankham tunakax jumanakax lurasipkarakta. Mä jach'a pankaw qillqsutäski, 1000 janjaniniwa. Casi de 1000 páginas. Ukat ukatakiwa, uka edición ukatakiwa aka apthapitäs kullaka, ¿no? Ukat akat qhiparuxa, ukham jach'a pankanakapï utjstanix taqi kunaymanata. Wali askispay uka, taqi kunaymanata, uñart'snax, ullart'araksnax janicha. Uñararaksnan. Kawkiris yathat, waliki uñart'araksnax janicha. Ukhampuniskiw jilat kullaka, ukata waljaninakawa aka licenciado Claudio Marcapaillo, licenciado Víctor Paco, nayapachpas yatist'askaraki, jilata Martín Canaviri, licenciado Teófilo Laime Ajacopa, jupax doctoradoniw. Ukat jupaw yaticht'istani aka sintaxis aymara, aka yäpar qillqañ tuqit. Ukhamaraki magíster Eugenia Condori Mita, ¿no? Jupax qillqt'araksani aka k'ila arunaka. ¿No ve? Aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa. Ukax thakhinirakikiy. ¿No ve? Phukhuxa, phukhuxanaka, chuwaxanaka. A ver, ¿no? A ver, ist'añancha. Sasasna. A ver, hermano, ist'añan kunasu hermano Rubén, ukar aruskipt'as. Juk'itatjama, jani ratuk, a ver, sarantatat, a ver, arsumcha. Arst'añäni. No, aru ukaw tunu aru ukat, ukar k'ilanakamp yapkatatapï, ¿no? Aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa. No, ukat... Ay, janiwa jichhasti. A ver, hermanos, mira, tenemos que hablarnos, tenemos que hablarnos entre nosotros. El hermano decía, estamos preparando un diccionario que va a tener más de 1000 páginas. Eso es lo que dice. Tenemos que nosotros ver nuestros aymaras. Algunas veces nosotros sabemos hablar, pero no podemos escribir, ¿no es así? Todo eso va a ser un fortalecimiento también. Es nuestras raíces de nuestros hermanos, dice, ¿no ve? Nos han enseñado esto, ha manejado esta semilla, dice, ¿no? El hermano. Eso es lo que tenemos que no hacer perder, dice el hermano Rubén. Así que en cuanto a, a ver, ¿cómo podemos hacerlo? Ahora que están llegando nuevas cosas también, ¿cómo podemos adaptarnos a eso también? ¿Cómo con el lenguaje podemos adaptar también, compadre? Este diccionario, kullaka Lucha, jilanak kullakanaka, es un diccionario, un vocabulario de terminologías tecnológicas. Jichhapach apnaqañ yänakat, aka TICs ukanakata, ¿no? Aka jichhapach uñstanaka. Kamsañänisa aka fondo de pantalla, captura de pantalla, perfil, taqi ukanaka, Facebook jaqukipatäskäna, ukaw aka pankaptayatäxani kullaka, ¿no? Uka arunaka. Entonces, en realidad, este diccionario no es, digamos, no va a estar olla, por ejemplo. No va a estar canasta, por ejemplo. No va a estar qhiri, por ejemplo. Sino van a ser pura de expresiones, cadenas de palabras relacionados a la tecnología, kullaka Lucha, ¿no? Entonces, eso significa, o sea, estamos... O sea, como las nuevas palabras a las nuevas, a esto de tecnologías de información y comunicación, kullaka Lucha, ¿no? O sea, todo referente a esto. Y esto, pero ¿cómo se define? ¿Cómo se construye, compadre? Kullaka Lucha, hay una premisa, o sea, si usamos la lengua, tanto en la oralidad y en la escrito, o sea, pueden aparecer nuevas palabras por sí. Y cuando usamos la lengua, o sea, se van creando nuevos términos. Y así siempre ha sido todas las lenguas. El inglés, por ejemplo, no tiene para decir charqui, y después ellos dicen charqui. No tienen para decir llama, pero dicen lama. No tienen, en español no tenemos para decir chuño, caya, tunta. Entonces decimos chuño nomás, pues, ¿no? Entonces, eso siempre pasa en las lenguas, ¿no? Entonces, nosotros como aymaras, la lengua aymara es una lengua, ¿no? Entonces, por eso, jilata, el licenciado Claudio Marcapaya, por ejemplo, va a estar compartiendo amuyunak chijnuqaña. ¿Cómo estas ideas podemos plasmar, pues, ¿no?, en lo escrito? Y cómo en estas ideas, las nuevas tendencias, o sea, aquí vemos toda una tecnología de cámaras, ¿no? De, no sé, de pedestales, de muchas cosas. Entonces, aquellos se pueden aymarizar sin ningún problema, ¿no? El punto es que nosotros, en cualquier contexto, en cualquier área, ya sea en economía política, tenemos que usar nuestra lengua. A eso estamos yendo, kullaka Lucha. Hermano, también Rubén, le decimos, a ver, celular, ¿cómo podemos decir en aymara? Todos se preguntan. Ya que todo el mundo aquí utilizamos celular, compadre. ¿No ve? Entonces, hay para celular el chililiri en primer lugar, el jawsaña, que es resemantización, se llama, utjir arunakaw yaqha arump apt'asi. ¿No ve? Resemantización. O si no, pueden decir también, a ver, chililiri, jawsaña, había otro más, ¿no? Entonces, hay unos tres términos para denominar al teléfono. Al teléfono. Ahora, ¿de qué va a depender de aquí un tiempo? O sea, se va a volver sinónimo si es que usamos los dos o los tres palabras, ¿no? Pero si usamos más el chililiri o más el jawsaña, ¿no? Entonces, depende de nuestros hijos. Wawamakuna arsi yatiqas, kullaka Lucha. Ahí es el punto. Ayer salió, digamos, el domingo, muy preocupante en La Razón, pero me parece tendencioso también, ¿no? Diciendo que los menores de 18 años ya no están aprendiendo. Y puede ser cierto. ¿Y qué ha pasado con la educación intercultural bilingüe? ¿Qué ha pasado con la educación plurilingüe, kullaka Lucha? Ay, claro. No, entonces, ¿qué va? O sea, depende de los hablantes, del Estado, de la academia, que prospere, que salga adelante nuestra lengua. Entonces, aka amuyunakax apthapxaña, yasta ch'iqixaña, ukhay ch'amanchasix. Jinay jichhax, inay ukhamax jiwasax yaticht'asktanay, ¿no ve? Utjaw tuqinakanx, qamaw tuqinakanx. Pero awispachax janipi yatiqaw utanakanxa, armasxapxarakiya, pues, jani yatichirinakax, jani yatichxapxarakitix, jani yaqhipax parlt'asiñ yatxarakitix aymarxapsa. Ukapichax kunjams, pero 1994, kullaka Lucha, kullakanak jilanaka, educación bilingüe, intercultural bilingüe, ukatpach 30 maraw yatichasxi, kullaka, niya 30 mara. Y los productos, ¿dónde están? Entonces, hermanos, hermanas, nosotros como hablantes, ya como profesores, ¿no ve? Entonces, estamos planeando, pues, ¿no? O sea, no desde el Estado, sino con proyectos independientes, kullaka Lucha. Walikiwa, walikipuniw aksar, wali askiw uka arusaxa yatxatañax jiwasanakatakix. Ukat jichhax sarakiñän, jilat kullakanak, jumanaka sikt'asipkpachätaxa. Kawkharusa aka hermano Rubén ukaruxa jumanaka jawsant'anipxasma, jupa qillqt'äwi, kawkharus jumanakar jikxat'apxaspa, uñjxat'apxaspa, jilata. Qillqt'ayasiñti munapxchixa aka Hipermaxita, uka aynachankitakiwa aka qillqa utan jaqi aruna. Uka utan qillqt'ayasipxaspan mayqan uksasti, uka afichinakan uñacht'ayataskarakiwa, aka 73572842, ¿no? 73572842, ukarus jawsant'anipxarakitaspan, nayapachpasa yatiyataskani, kullaka, khitinakatix qillqt'ayasiñ munapki, khitinakatix chikancht'asiñ munapki, khitinakatix jach'añchañ munapki, khitinakatix sartayañ munapki, kullaka Lucha. Walikiwa, hermano, jumanakatix juk'ampi aksa tuqita yatxatañ munapxtaxa jawsantanipxam, uka jakhuwiru akar mist'askarakiwa, uksatpach jumanaka jakhuwiru jawsantanipxam. Jallalla, hermano Rubén, wali askiwa uka arusaxa. Jallalla, hermano, walik aksar purt'aniwa. Jallalla, kullaka Lucha, jallalla, jilanak kullakanaka, chiqpachansa aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa. Aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa. Wal jumañanan, ukhamuxapsistiwa jarakistatixa, janis.